ဗွေႏခွန်နင်ꩻဖူးဝေးမွိုးဖါသီးဖိုင်ႏ ကားကအဝ်ႏ မင်္ဂလာႏဒျာႏသွူသြ။ ဟန်ႏသနီꩻ နီသွဉ်းသီး ပေါ့ကတ် အခြပ်ရဲဉ်ႏကို ပအိုဝ်ႏခမ်းသားသီးအတာႏ လိုမ်းဗဉ်ႏရေꩻယို အွောန်ႏအထျꩻတွော့ꩻ ပအိုဝ်ႏခမ်းသားသီး ကကျူံႏတလူႏလွေꩻဗာႏ အယပ်ꩻအခုဲင်ႏ အမော့အကျုံႏ သတင်ꩻအချက်အလက်ဖိုင်ႏယို အီႏဖန်းဖြယ်ဒင်ႏနယ်လွေꩻဖေႏနဝ်ꩻသွူ။ အခြပ်ရဲဉ်ႏကိုနဝ်ꩻ တဖော်နယ်တဝ်းအမဉ်ꩻ တဖော်နယ်တဝ်းရပ်ꩻရာႏဒေသ သီးခုံးသီးချေꩻနဝ်ꩻမꩻ လိုမ်းဗဉ်ႏရေꩻတာႏ အွဉ်ႏသꩻချော့ချော့ နာႏခမ်းနင်ꩻဒျာႏနဝ်ꩻသွူသြ။ ဟန်ႏသနီꩻ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ်ကို အထွာꩻအကိုင် အခေႏအနေႏ အဝ်ႏနယ်မုဲင် ခမ်းသားသီးဖိုင်ႏ ဖေႏကသေထွာ ဝေင်ꩻနယ်ႏအလၢက် နီသွဉ်း ခွန်ကျော်ခမ်း တွမ်ႏ ပသွဉ်မူႏ နင်ꩻခမ်းရွဉ်ႏ အီႏဒင်ႏနယ်လွေꩻနဝ်ꩻသွူ။ အရီးသွတ်ꩻအနေႏ နီသွဉ်းသီး မန်ဒင်ႏနယ်လွေꩻဖေႏငါႏ ပိုင်ႏဝွိုးတွမ်ႏ ပတ်စပို့တွော့ꩻ စဲ့ꩻမန်းကထေꩻထန်ႏတသာဒါႏ ဥပဒေအကျုံႏခရာနဝ်ꩻသွူ။ ဥပဒေတသာယိုနဝ်ꩻ စဲ့ꩻမန်းထေꩻထန်ႏ အွဉ်ႏတီႏခါ မတ်လ 17 နီꩻခိန်ႏကိုထုး လိုꩻကအီႏမါတသာဒါႏ ပတ်စပို့သားဖိုင်ႏ ကအီႏတိုဒါႏ ပတ်စပို့သက်တမ်းသားဖိုင်ႏ လိုက်နာဗာႏလိုꩻနဝ်ꩻသွူ။ လိုက်နာမူး မီႏတအဝ်ႏတဝ်းနဝ်ꩻ ထောင်ဒဏ် အါအါသွတ် 5 နေင်ႏ ရွဉ်ဒဏ် အါအါသွတ် 15 သိန်းအကျုံႏ ထေꩻပျန်ဒေါ့ꩻခါပာႏနယ်နဝ်ꩻသွူ။ ယိုခါနဝ်ꩻ ကောပ်ပိုဝ်းကျဉ်ꩻ ဥပဒေတသာယိုတွော့ꩻ လိုꩻအဝ်ႏဝင်ႏခမ်းကို မန်းခမ်းသားကားကအဝ်ႏ မီႏအီႏတို ပတ်စပို့သက်တမ်းနဝ်ꩻ နီနမ်းလောင်း မန်းခမ်းလဝကဌာန ကထေꩻခါဖေႏဒါႏ စမတ်ꩻကတ်ဟဲ့ Unique Identity Number UID ကတ်ဖိုင်ႏ အဝ်ႏမး တို ပတ်စပို့သက်တမ်း အီႏလꩻသွူ။ ပော့ꩻနဝ်ꩻ မီႏတအဝ်ႏတဝ်းနဝ်ꩻ တိုႏခမ်းခမ်းမုဲင်ကိုတယဝ်း သဲင်လန်ဗာႏချာ မန်းခမ်းကို သဲင်မါချာဗာႏယင်း စမတ်ꩻကတ်ဖိုင်ႏအကျုံႏ သေထွာဗာႏသွူ။ ကောပ်နဝ်ꩻမး နီနမ်းလောင်း မန်းခမ်းလဝက ကထေꩻခါဖေႏဒါႏ စမတ်ꩻကတ်ဖိုင်ႏ မီႏတအဲန်ႏတဝ်းနဝ်ꩻ သဲင်လန်ချာ မန်းခမ်းကိုထုး သဲင်မါရီဗာႏ စမတ်ꩻကတ် ဆဲင်ရာဝေင်ꩻနယ်ႏအလၢက် လဝကရုံးကိုနဝ်ꩻသွူ။ မီႏလနဝ်ꩻထုးမး ကွဲးတို ပတ်စပို့သက်တမ်းလနဝ်ꩻသွူ။ စဲ့ꩻမန်းနဝ်ꩻ ဖေႏနယ်ကထိန်းချုပ်လနွံ အွောန်ꩻရေꩻသားတွမ်ႏ လိုꩻမာ CDM သား ရိုꩻနဝ်ꩻတဲင် ကရီးလꩻခိန်ႏကိုတဲ ပိုင်ႏဝွိုးတွမ်ႏ ခမ်းသားအမျာစုံဖိုင်ႏဖိုင်ႏယို အွဉ်ႏထွဲလွေꩻက မုင်ႏတသာနဝ်ꩻသွူ။ ယိုခါနဝ်ꩻတဲ အဘိုဝ်ꩻနယ်နဝ်ꩻနေ ကတဵုလွေꩻဒါႏ ဝင်ႏခမ်းကိုသားနဝ်ꩻ လိုꩻမာအွောန်ꩻရေꩻသားဖိုင်ႏ လိုꩻမာ CDM သားဖိုင်ႏ အဝ်ႏအါတဲင် စဲ့ꩻမန်းနဝ်ꩻ အဝ်ႏခုမ်ႏစမ်းလွေꩻထဲင်ယင်းတွမ်ႏ ဥပဒေတသာနဝ်ꩻသွူ။ ပိုင်ႏဝွိုးတွမ်ႏ ကိစ္စယိုတဲင် ခမ်းကိုရေꩻရာႏ ဝွန်ႏတန်ဌာန တာဝန်အဝ်ႏသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ အရိုꩻနယိုသွူနေ။ ယိုခါနဝ်ꩻမး ပတ်စပို့တသာယဝ်ꩻ တို ပတ်စပို့သက်တမ်းယဝ်ꩻ ဥပဒေတသာအလ စမတ်ꩻကတ်ဖိုင်ႏပါမလ စမတ်ꩻကတ် မီႏအဲန်ႏထဝ်းနဝ်ꩻ သဲင်လန်ချာရီဗာႏ မန်းခမ်းကို ကအဝ်ႏဒါႏဝင်ႏခမ်းကို မန်းခမ်းတန်ႏယိုင်နဝ်ꩻတဲ နီနမ်းလောင်း စမတ်ꩻကတ် မီႏတပါတဝ်းနဝ်ꩻ တမါဖေႏဒုံးတို ပတ်စပို့သက်တမ်းဖိုင်ႏ။ ကတဵုလွေꩻဒါႏဝင်ႏခမ်း မန်းခမ်းသားဖိုင်ႏ ကဲနအါနဝ်ꩻ အိုင်အဝ်ႏဝင်ႏခမ်းကို ပတ်စပို့သက်တမ်း မီႏလိုꩻနဝ်ꩻ တသဲင်မါချာတဝ်း မန်းခမ်းကို မါဒျာႏ မန်းခမ်းတန်ႏယိုင်ကိုဖိုင်ႏ မွေးတဝ်းလဲ့ ထန်လွေꩻလၢ ခမ်းတဗာႏခေါ့ကိုထုး လွေꩻတိုလၢ ခမ်းတဗာႏခေါ့ကို ကအဝ်ႏဒါႏ မန်းခမ်းတန်ႏယိုင်ကိုဖိုင်ႏနဝ်ꩻသွူ။ ယိုခါနဝ်ꩻ မါနယ်နဝ်ꩻ ကြားတလဒုံးတဲင် ကတဵုလွေꩻဒါႏ ခမ်းထန်ႏကို မန်းခမ်းသားဖိုင်ႏအတာႏ အီႏထွဲအီႏဗာႏ အယပ်ꩻအခုဲင်ႏတဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ အဝ်ႏခမ်းထန်ႏကို ကနုလွဉ်ချာဒါႏ မန်းခမ်းသားဖိုင်ႏယိုတဲ စဲ့ꩻမန်းနဝ်ꩻ ထိင်းထမ်းစဲ့ꩻဥပဒေအလ သက်အရွယ်ကမန်ဒါႏ လိုꩻယွဲဖိုင်ႏယို တဖေႏထန်ႏချာတဝ်းဒုံး ခမ်းထန်ႏတဲင် အဝ်ႏဝင်ႏခမ်းကို ကသဲင်လဲႏဆွင်းလမ်း လိုꩻယွဲယဟန်ႏနဝ်ꩻ ကသဲင်အိုင်တငါဗာႏ မန်းခမ်းကိုသားတဲ အဝ်ႏအါတန်ႏနဝ်ꩻသွူ။ ထုတကာတဝ်း မီႏတဵုနေင်ႏလဲ 2027 ဗာႏနေင်ႏကိုနဝ်ꩻ ပတ်စပို့ဖိုင်ႏယို စဲ့ꩻမန်းအွဉ်ႏငါႏအစိုႏရစူနဝ်ꩻ အီႏထေꩻဖေႏနယ်တွမ်ႏ အီလက်ထရောနစ်ပတ်စပို့ဖိုင်ႏအကျုံႏ သေထွာဗာႏသွူ။ အီလက်ထရောနစ်ပတ်စပို့စနစ် မီႏစမွေးနဝ်ꩻ ကတဵုလွေꩻဒါႏဝင်ႏခမ်းကို မန်းခမ်းသားကားကအဝ်ႏ သဲင်ဒင်သွင်တရာဗာႏချာယင်းစဲ့ꩻ ပတ်စပို့စေ့ꩻလာဖိုင်ႏ သဲင်ပလွင်ဖေႏဗာႏနနုဲင် အီလက်ထရောနစ်ပတ်စပို့ဖိုင်ႏနဝ်ꩻသွူ။ စဲ့ꩻမန်းနဝ်ꩻ ထုမ်ႏကမ်တမျိုꩻထုတမျိုꩻ မင်းအောင်လှိုင်နဝ်ꩻ ထွာယာယီသမ္မတ စဲ့ꩻတပ်ချုပ် အီႏချာအနမ်း ဝေ့ꩻသီးမါလုက်ရွေးပွဲထုး အစိုႏရသက်တမ်းတသာ အီႏစချာခါလဲကို ပျဌာန်းတမွေးတမာမွေးဥပဒေ ကွဲးငါလွတ်တောႏအစည်းအဝေး စလဲန်တဲ တွမ်ႏဝေ့ꩻစူမိုင် အဝ်ႏပျဌာန်းကဒုံး ဥပဒေနဝ်ꩻသွူ။ ဥပဒေဖိုင်ႏနဝ်ꩻ တရဲကာကွယ်ဖေႏတဝ်း ခမ်းသားတာႏ ထွဲဒျာႏ ဝေ့ꩻသီးအာဏာအဝ်ႏသားစုဖု မီႏတရော့တဝ်း ဝေ့ꩻသီးတာႏတဲ ပျင်ယိုမါမါ မီႏခင်းဒျာႏ ဝေ့ꩻသီးအကျိုးစီးပွားနဝ်ꩻ ကမ်ပျင်စဲ့ꩻနမမိုင်လဲ တလတဝ်းနဝ်ꩻသွူ။ နင်ꩻခမ်းရွဉ်ႏဝေ့ꩻ နီသွဉ်းသီး ကသေထွဲ ကဒေါ့ꩻခြဲဒါႏ ပိုင်ႏဝွိုးတွမ်ႏ ပတ်စပို့အကျုံႏခရာနဝ်ꩻ အွဉ်ႏထွဲကတခွိုင်ႏယို ဆဲးတနီꩻမဲ ဒေါ့ꩻစုပ်ထဲင်ယင်းနေ။ မွေး ခွန်ကျော်ခမ်း ယိုတလဲင်နဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး ဒေါ့ꩻစုပ်ငါလွေꩻလၢ ရေငန်ဝေင်ꩻနယ်ႏကို ကူယလိုꩻဆာတာႏ ကောပ်တသီးဝွိုန်ထန်ႏတွမ်ႏ တသီးဖိုင်ႏ တအဲန်ႏထဝ်းတဲင် ဒေသခမ်းသား မော့ဗာႏအယပ်ꩻအခုဲင်ႏ အကျုံႏခရာနေ။ ရေငန်ဝေင်ꩻနယ်ႏကိုနဝ်ꩻ ပို့ꩻတမိုင် တသီးဝွိုန်ထန်ႏတွမ်ႏ တသီးဖိုင်ႏ တအဲန်ႏတဝ်း တိုဝ်းဟွံႏ ခမ်းရွဉ်ႏ ထိုင်ခြဲးနယ်စမုံ။ နယို ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ် ဓနုနမ်းပဲင်ႏ အိုပ်ချုတ်ခွင်ꩻလꩻဒေသ ရေငန်ဝေင်ꩻနယ်ႏကို ကအဝ်ႏဒါႏ ခမ်းသားတသီးယုင်ကိုနဝ်ꩻ ကူယလိုမ်းလာလိုꩻဆာတာႏ ဆရာဝွိုန်ဖိုင်ႏ တသီးဝွိုန်ထန်ႏဖိုင်ႏတွမ်ႏ တသီးဖိုင်ႏ လိုမ်းကိုမူး တအဝ်ႏတဝ်းတော့ꩻ ဒေသခမ်းသားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ မော့ဗာႏလိုꩻ အယပ်ꩻအခုဲင်ႏသွူနေ။ နဝ်ꩻမး ဒေသခမ်းသားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ တသီးယုင် အဝ်ႏဗော့ဒျာႏလဲ ကောပ်ဆရာဝွိုန်ဖိုင်ႏ တသီးဖိုင်ႏ လိုမ်းကိုမူး တအဝ်ႏတဝ်းတော့ꩻ မီႏဆွော့မီႏဆာထွဲနဝ်ꩻ ဆာတာႏခန်းစံလဲ ထုမ်ႏဟဲဗာႏဒျာႏ ဒုံကိုတွမ်ႏ ဗော့ရာဒုံကို ကူယလိုမ်းလာလိုꩻဆာ တသီးဆရာဖိုင်ႏထုး ထဆာမီႏတလွဉ် မီႏလိုလွေꩻတသီးယုင်မး ပသလွေꩻဗာႏ ရေငန်ဝေင်ꩻနယ်ႏ ထထန်ႏဖေ့ကအဝ်ႏဒါႏ မြိုင်ဒုံတန်ဖေ့ မြိုင်တသီးယုင်ကိုနဝ်ꩻသွူ။ ပိုင်ႏဝွိုးတွမ်ႏ ကိစ္စယိုတဲင် နီသွဉ်းသီး ဒေါ့ꩻရီဗာႏတွမ်ႏ ရေငန်ဝေင်ꩻ ဒေသခမ်းသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ အရိုꩻနယိုသွူနေ။ မီႏကူယလိုမ်းလာထဆာနဝ်ꩻ တဗွိုန်တဒုံးကရီခါ လွေꩻအနဲဗာႏငါႏမွိုင်းစွန် မီႏတခမ်းနင်ꩻတဝ်းဒုံး ထဆာဖိုင်ႏမ လွေꩻကူယဗာႏ မြိုင်တသီးယုင်ကို ဒုံကိုနဝ်ꩻ တသီးယုင် တသီးခန်းဖိုင်ႏ တအဝ်ႏတဝ်းတော့ꩻ မီႏထွတ်ꩻတရေႏစွူနဝ်ꩻ လွေꩻအနဲဗာႏဒျာႏ ဗော့ရာတသီးယုင်ကို တသီးယုင် မီႏအဝ်ႏဗော့နဝ်ꩻ ကအုံႏပဵုဒါႏ လိုꩻဆာသားတဲ မွိုင်းဟꩻခုန်နဝ်ꩻ ပဵုလိုꩻဆာ မွိုင်းယာခုန်နဝ်ꩻ လွေꩻမါထမလာ ယိုခါ ထိုင်ကူယငါႏဗာႏ တသီးနုဲင်းယိုနဝ်ꩻ အဆင်တပြေတဝ်းဒုံး။ မီႏထွူ ကောပ်တဖူလွေꩻသဲင်ယပ်ꩻခါတဖက် ဓာတ်ထီးဖုံႏကားတဖက်တဲ့ တသီယုံကို တသီငိုꩻဖုံႏတဲ့ အကားလွန်ယင်းတဲ့ ဒေသꩻခမ်းသားဖုံႏနဝ်ꩻ ယိုင်ႏမော့ꩻအယပ်ꩻအခါနဝ်ꩻသွူ။ ကရီးခါခိင်ႏ မီႏဆဲးတသီဖုံႏ ဖေႏအံႏတသီအာဖုံႏနဝ်ꩻ လိုꩻဗာႏကွိုက်ꩻနီသွင်ဘီလုမ်ထွူ ယိုခါ မီႏကုယာ်တသီတလဲင် ဖေႏဗာႏလဲန်ငါသွင်ဘီနဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻထွူတကာႏတဝ်း ကအီလွေꩻကုယာ်နမ်း မျိုင်တသီယုံ တဖူတလီနဝ်ꩻ စဲးမန်းတပ် စက်ခြေရေကက်ဖုံႏအောဝ်ႏထွူ ကလွေꩻကုယာ်ဒါႏနမ်း မျိုင်တသီယုံကို လိုꩻသာꩻဖုံႏယို စက်ခြေခရင်းထာဖုံႏ တအောဝ်ႏတဝ်းရောႏကီလဲ့ ယလဲင်လဲင်နဝ်ꩻ နွိင်းထီနွိုင်းငိုꩻရောႏနဝ်ꩻတဲ့ စဲးမန်းစွူဖုံႏ အောဝ်ႏကွိုက်ꩻအံႏသွမ်ထာဖုံႏတဲ့ အောဝ်ႏနဝ်ꩻသွူ။ ယိုင်ႏငါႏဝေင်ꩻနယ်ႏနဝ်ꩻ စဲးမန်းစွူတဲ့နဝ်ꩻ အဝွၼ်ရေတပ်စွူသာတဲ့နဝ်ꩻ ရိုက်တာစွူမူး အာတလနွဲနွဲဝွင်တဲ့ ဒေသꩻခမ်းသားဖုံႏနဝ်ꩻ အလွေꩻအသဲင် အအုံအအောဝ်ႏဖုံႏ အွဉ်ႏသတိဗာႏမွေးနဝ်ꩻသွူ။ လွေꩻတရော့ꩻတဝ်း ခင်းတကာ အံႏတရော့ꩻတဝ်း တငွာ ငေါနဝ်ꩻအတိုင် ဒေသꩻကို မီႏခမ်းဗာႏလဲန် လိုꩻတဖြာဖြာ လွေꩻထီနဝ်ꩻသာဖုံႏနဝ်ꩻ အယွတ်ꩻတွမ်ႏအမွိုင် အီႏခမ်းဗာႏသေချာသွူ။ စဲးမန်းနဝ်ꩻ အဝွၼ်ရေသာဖဲနဲ သွမ်ထူနဝ်ꩻသွူ။ ကခမ်းဗာႏဝွင်သွမ်လသာဖုံႏတဲ့ ကဲနအာနဝ်ꩻ မော့ꩻချာဗော့ꩻ အသီထုလုမ် ယဖြာဖြာနဝ်ꩻ ထခေးခိူဝ် ဝွင်လွောန်မꩻသီတုဲနေတွန် လမ်းကိုတဲ့ အောဝ်ႏနဝ်ꩻမ ဒေသꩻခမ်းသားဖုံႏနဝ်ꩻ ခွုမ်စွူခရူင်းအစွူသာခါ အုံအောဝ်ႏဗာႏဒျာႏတွမ်ႏသတိဖုံႏသွူ။ ထွူတကာႏတဝ်း ယိုင်ႏငါႏဝေင်ꩻကိုနဝ်ꩻ တဆန်းဆန်း စဲးမန်းအောဝ်ႏသွမ်ဒွိုင်သာဖုံႏ အကျွင်ႏပြတွမ်ႏ သွပ်ꩻစွုပ်ꩻတော်လှန်ရေးသား ထောက်ခံတော်လှန်ရေးသားနွဲနဝ်ꩻဖုံႏတဲ့ အောဝ်ႏသွမ်ဒွိုင်သာနွဲနဝ်ꩻ ယဖြာဖြာနဝ်ꩻ နုတ်လွောန်ဗာႏနီရွန်သီး အသီတန်အရေအတန် စွမ်နီ စဲးမန်းရုံးလဲꩻလပ်ဒွိုင်သကိဖုံႏနွဲနဝ်ꩻ ဒေသꩻခမ်းသားဖုံႏနဝ်ꩻ လွေꩻငါႏခရမ်တဲ့တဗွိုန်တဝ်း လွေꩻချာလွေꩻငါႏတဲ့ တလွတ်လပ်တဝ်း ဒွိုင်ကိုတဲ့ စဲးမန်းအောဝ်ႏအုံသော့ꩻနီနီ နဝ်ꩻ နဝ်ꩻတဲ့တဲ့ ယိုင်ႏငါႏဝေင်ꩻနယ်ႏကိုနဝ်ꩻ စဲးမန်းတပ်တန်တအောဝ်ႏသော့ꩻတဝ်း အဝွၼ်ရေအစွူတန်တန်ဖုံႏတဲ့ တအောဝ်ႏသော့ꩻတဝ်းနဝ်ꩻနဝ်ꩻ မီႏထွူ ယိုင်ႏငါႏဝေင်ꩻနဝ်ꩻ ဖြာခမ်းနယ်ႏကို လဲခရာခင်ႏလမ်းတဲ့အာ ထီန်ဗော့ꩻထီန်ငါတဲ့ သဝင်ႏစာမွေးခင်ႏလမ်းဖုံႏတန်နဝ်ꩻ လိုမ်းဗဉ်ႏရေꩻတာႏသမ်အောဝ်ႏတဝ်းဒျာႏ ကဲကိုဖုံႏတဲ့ စဲးမန်းနဝ်ꩻ စက်ခြေခရင်းမွေးစွန်ထာက။ ခွန်ကျော်ခမ်း ဟွေး နီသွဉ်းသီးကသ့ထွာ ကဒေါ့ꩻခရိုက်ဒါ ယိုင်ႏငါႏဝေင်ꩻနယ်ႏအခရာႏနဝ်ꩻ အွဉ်ႏထွူကတခွိုင်ယို သွဉ်းတနီမဲ ဒေါ့ꩻသွပ်ထဲင်ယင်းနေ။ မွေးခမ်းရွန် ယိုတလဲင်နဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီးဒေါ့ꩻသွပ်ငါလွေꩻလၢ တောင်ႏကီꩻဝေင်ꩻနယ်ႏကိုအကျွင်ႏခရာႏနေ။ တောင်ႏကီꩻဝေင်ꩻနယ်ႏကိုအတွင်ယို ထွူချာမူးတမိုင်ဖုံႏအောဝ်ႏဟောင်း ခွန်ကျော်ခမ်း ထိုင်ဖြိုင်နေစမ်းမွိုင်။ တောင်ႏကီꩻဝေင်ꩻနယ်ႏကိုအတွင်ယို ပိုင်ဝွော့ꩻတွမ်ႏ ဝါႏကားသင်ꩻကယ် သွင်ꩻမစနစ်တဲ့ မော်တော်ဘီးကယ်ဖုံႏ စက်ခြေကျပ်မွေးထာစွမ်နီထွူ အောဝ်ႏထွမ်သွမ်ပါ ကားသင်ꩻကယ်ဝေးတောက်ဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ တောင်ႏကီꩻဝေင်ꩻကိုကအောဝ်ႏဒါ တဖူလေဝေင်ꩻအခဝ်တု တဖူလေဝေင်ꩻအခဝ်ကၢၼ်တွမ်ႏ တဖူတန်ဝေင်ꩻကဲန်ကိုဖုံႏနဝ်ꩻ ယဲစွူတွမ်ႏ မော်တော်ဘီးကယ်စွူ အောဝ်ႏပဵုစက်ခြေသွမ်ထာစွမ်နီနီနဝ်ꩻသွူ။ ကပဵုစက်ထာနဝ်ꩻ အထျꩻစက်ခြေဒျာႏ ဝါႏကားသင်ꩻကယ် သွင်ꩻမကိကၠါလိုမ်းရိုးကီးလဲ့ ယလဲင်လဲင်နဝ်ꩻ သွင်ꩻမကိကၠါ အောဝ်ႏမဲန်ဒျာႏလဲ့ ဝါႏကားဝေးတောက်ရိုးနဝ်ꩻတဲ့ သွမ်ထူပါ ကားဝေးတောက်ဖုံႏတဲ့ အောဝ်ႏနဝ်ꩻသွူ။ ပိုင်ဝွော့ꩻတွမ်ႏ ကိကၠါယိုတဲင် တောင်ႏကီꩻကို ဒေသꩻခမ်းသားတဖြာနဝ်ꩻ အရောꩻနုဲင်းယိုသွူနေ။ နွေခွေကဝါႏသင်ꩻကယ်နဝ်ꩻ ဝါႏလွောန်ဒျာႏဝေးသီးကအွဉ်ႏထွူ သွင်ꩻမစနစ်အတိုင် ကွဲးတဲ့ အရောꩻခွေသင်ꩻကယ်နဝ်ꩻ လဲင်သင်ပါတဝ်းတဲ့ သွမ်ထူတဲ့ ဖေႏရွန်ငါသွင်ထွူမ ကွဲးလချာယင်းသင်ꩻကယ် သမ်ရိုꩻစက်ခြေသွင်ꩻမစနစ်တဲ့ ပသွမ်ပါဒျာႏ ဝေးတောက်နီယိုနဝ်ꩻ အမျိုးတမွေးဒုမ် စနစ်ယိုတဗာနဝ်ꩻ စနစ်နီမွဲင်ကောင် ယိုသွူသေဒုမ် တွမ်ႏသင်ꩻကယ်ယိုတဲ့ အောဝ်ႏထွမ်စာအီအိုသင်ꩻအိုလာစွမ်နီနဝ်ꩻ ဝေးသီးထိုင်မနုဲင်းယိုနဝ်ꩻ အသွင်တပျီတဝ်း။ ယဲစွူတွမ်ႏ မော်တော်ဘီးကယ်စွူဖုံႏနဝ်ꩻ အုံပဵုစက်ခြေသွမ်ထာ တဖူတန်လောင်လိုမ်းတကာႏတဝ်း ဓာတ်ထီးဆဲင်ကိုဖုံႏတဲ့ လန်ပဵုစက်ခြေပါ သွင်ꩻမကိကၠါထွူ မီႏမော့ကားသင်ꩻကယ်ဝေးတောက်နဝ်ꩻ သွမ်ထူပါနီနီနဝ်ꩻသွူ။ ပိုင်ဝွော့ꩻတွမ်ႏ သွင်ꩻမကိကၠါတဲ့ မတ်လ 17 နီတွမ်ႏ 18 နီကို နီနီအတွင် တောင်ႏကီꩻကို ကားသင်ꩻကယ်ဝေးတောက်အဆူ 50 လဵု ခမ်းဗာႏကဝွင်သွမ်လနဝ်ꩻသွူ။ ကောပ်သွင်ꩻမစနစ်တဲ့ ဓာတ်ထီးဆဲင်ကိုဖုံႏတဲ့ စဲးမန်းစွူ ထွဉ်အွဉ်ႏထွူခါနွဲနွဲနဝ်ꩻသွူ။ သွင်ꩻမမုနီအလၢက် လဲင်သင်ကပါဒါ ကားသင်ꩻကယ်ဖုံႏတဲ့ ဓာတ်ထီးနဝ်ꩻ သော့လတနီတလဲင်လိုမ်းနဝ်ꩻသွူ။ ဓာတ်ထီးဆဲင်တန်ထျာ ကားသင်ꩻကယ်ဝေးတောက်ဖုံႏနဝ်ꩻ သော့ဓာတ်ထီးခွင်တဲ့ တအောဝ်ႏတဝ်းဒုမ်နဝ်ꩻသွူ။ ကဝါႏဒါ ကားသင်ꩻကယ်ဝေးတောက်သားဖုံႏနဝ်ꩻ သော့စက်သွုပ်ꩻနမန် ဆဲင်တန်ကိုတလဒုမ်နဝ်ꩻမ ထွမ်ဖြေဗာႏဒျာႏ ရပ်ကွက်ကို ဝွင်ကစာပလဲင်နီဓာတ်ထီးသားထျာနဝ်ꩻသွူ။ ကစာပလဲင်နီသားဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ ထိုင်သေ ကားသင်ꩻကယ်ဝေးတောက် ဖြေထူဓာတ်ထီးဆဲင်တန်ကိုတလတဝ်းနဝ်ꩻ စာကားတမွိုးတောက်စွန်အခန် ဓာတ်ထီးတလီတာနဝ်ꩻ လဲင်အောဝ်ႏစွန် 8000 ရပ်နဝ်ꩻသွူ။ ထွူတကာႏတဝ်း ဟန်နီနဝ်ꩻ တောင်ႏကီꩻကို စက်သွုပ်ꩻနမန်အခန်ထင်ႏစွန် 800 ရပ်နဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻယိုခါ ဓာတ်ထီးဆဲင်တန်ကိုဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ ဓာတ်ထီး 92 တလီတာနဝ်ꩻ အခန်အောဝ်ႏ 3735 ဘီ၊ 95 ဓာတ်ထီးတလီတာနဝ်ꩻ 3915 ဘီ၊ ဒီဇယ်နဝ်ꩻ တလီတာ 3515 ဘီ၊ ပရီမီယာ ဒီဇယ်နဝ်ꩻ တလီတာ အခန်အောဝ်ႏလဲန် 4915 ဘီနဝ်ꩻသွူ။ ယိုခါနဝ်ꩻ ကောပ်ꩻသွင်ꩻမစနစ်တဖက် လဲင်သင်အဉ်ႏတဝ်း ကားသင်ꩻကယ်ဖုံႏနဝ်ꩻ သော့ꩻဓာတ်ထီးခွင်ꩻတလꩻဒုမ်တဖက် ဓာတ်ထီးဖုံႏအခန်ႏကားတဖက်တဲ့ လိုꩻသူင်ꩻတခရိုꩻကုန်ခန်ႏဖုံႏတဲ့ အခန်ႏအီႏထင်ႏလွဉ်ꩻထဲင်ယင်းဒါနဝ်ꩻသွူ။ ထွူတကာႏတဝ်း ကုန်ခန်ႏမီႏထင်ႏတမွိုးသွူးထာတလဲင်လဲင်နဝ်ꩻ အထျꩻအရီးသွုတ်း ကမော့ဗာႏရီး ထဒုက္ခနဝ်ꩻ ထွာဒျာႏ အခေႏခမ်းအရန်းလိုꩻဖုံႏတွမ်ႏ ထူမ်ႏတနီꩻအံႏတနီꩻသားဖုံႏအတာႏနဝ်ꩻသွူ။ မွေးခွန်ကျော်ခမ်း နီမန်းခမ်းကိုနဝ်ꩻ မော့ခမ်းအယပ်ꩻအခုဲင်ႏအမျိုးမိုင်းတယဝ်း အခေႏခမ်းအရန်းလိုꩻဖုံႏတွမ်ႏ ထူမ်ႏတနီꩻအံႏတနီꩻသားဖုံႏနဝ်ꩻ ခမ်းဗာႏအာလွေꩻဝင်ႏထဒုက္ခ နယိုခါ စဲးမန်းကထေးထန်ဒါ သွင်ꩻမစနစ်တွမ်ႏ ကားသင်ꩻကယ်ဝေးတောက်ဖုံႏ သော့ꩻစက်ꩻသုင်ꩻနမ်းမန်ꩻလꩻတဝ်းဥပဒေနဝ်ꩻ ဝေးသီးတာႏ အီမော့ထဒုက္ခခရုံးမိုင်းနဝ်ꩻ ယူယူတဲ့ လဲင်တဖြုံလဒုမ်စွန်နော။ မွေးခမ်းရွန် မင်းတို့နေနဝ်ꩻ တောင်ႏကီꩻဝေင်ꩻနယ်ႏကို ဘူးဝေးမွိုးဖါအများသီး ဖေႏကသေထွာ မင်းတို့နေထဲင်ယင်း အကျွင်ႏခရာႏအလင်အောဝ်ႏနေကစနေ။ အကျွင်ႏခရာႏတမိုင်ဟောင်း ခွန်ကျော်ခမ်း။ နုဲင်းယို တောင်ႏကီꩻဝေင်ꩻနယ်ႏ အခဝ်ထင်ႏဖဲႏ ကအဝ်ႏဒါႏ ပော့ꩻမုင်တွမ်ႏ တရိုင်ဒေသကိုနဝ်ꩻ အတွင်ယို PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻစွိုး အဝ်ႏကပ်တရာမွိုး စဲ့ꩻအစုင်စရိတ်တာႏဖုံႏတွော့ꩻ အဝ်ႏဟိုင်ထွာနေနဝ်ꩻ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻနဝ်ꩻ စဲ့ꩻအစုင်စရိတ်ရူနဝ်ꩻတဲင် တပတ်တလဲင် မွေးတဝ်းလဲ့ နီပတ်တလဲင် အဝ်ႏလွဉ်ꩻကပ်စီစီရွဉ် ဒေသခမ်းသားထျꩻ တလမ်း 50000 တွော့ꩻရူ ကောပ်နဝ်ꩻမ ဒေသခမ်းသားဖုံႏနဝ်ꩻ သော့ꩻဖေႏဗာႏပုင်ꩻသေငါရွဉ် နုဲင်းယိုတဲ့ အုံအဝ်ႏအမ်ႏအဝ်ႏတာႏ ထွာအီႏလိုꩻအယပ်ꩻအခုဲင်ႏသွူနေ။ ပင်းဝွို့တွမ်ႏကိစ္စယိုတဲင် နီသွဉ်းသီးဒေါ့ꩻရီဗာႏ ဒေသခမ်းသားထျꩻနဝ်ꩻ အရူနုဲင်းယိုသွူ။ ရွဉ်နဝ်ꩻတဲ့ ယိုတလနီလအတိုတွင် လွဉ်ꩻကပ်ပုင်ꩻသေခဲယင်းလဲင် တပတ်တလဲင် နီပတ်တလဲင် လွဉ်ꩻကပ်စီစီ လွဉ်ꩻကပ်တလဲင်လဲင်နဝ်ꩻ တလမ်းအချေꩻသွုတ်း 50000 ရပ် သော့ꩻဗာႏဒျာႏ ရွဉ်သော့ꩻဖေႏဝေးသီးတာႏ ခရံင်ခရံင်နဝ်ꩻ တလꩻတသီးလိုꩻလဲင်။ ပော့ꩻမုင်တွမ်ႏ တရိုင်ဒေသကိုနဝ်ꩻ အဝ်ႏသော့ꩻဒျာႏ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻစွိုး ထိန်းချုပ်မှုချာႏလာတွော့ꩻ ပင်းဝွို့တွမ်ႏ အကျပ်အခွဲ ထင်ႏထမ်းစဲ့ꩻတာႏကိစ္စဖုံႏနဝ်ꩻ ဒေသခမ်းသားဖုံႏ မၤလွဉ်ꩻဖေႏဗာႏအာမွိုးစနဝ်ꩻသွူ။ ကရီး လွိုက်ရွေးပွဲကတုတ်းခင်ကို နမ်းခမ်းသားအများသော့ꩻဖေႏတဝ်း ဝေးသီးမဲတဲ့ စွမ်ရပ်စွမ်ဒုင် PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻ ကကျပ်ဒါႏရွဉ်ဖုံႏနဝ်ꩻ အွဉ်ချွေးဖေႏလိုက ရပ်သားဖုံႏတဲ့ လွိုက်ရွေးပွဲကာလ တလနီလအတိုတွင်ကို စာႏတာႏပေါင်းတခရံင်ပစာႏစွန်နဝ်ꩻသွူ။ လွိုက်ရွေးပွဲထိုင်ထွူ တောင်ႏကီꩻဝေင်ꩻနယ်ႏကိုတဲ့ PNO ပါတီ လခမ်းဒျာႏအနွောင်နဝ်ꩻသွူ။ ကွဲးတွော့ꩻ ကမၤလွေꩻဒါႏ ဟဲစဲ့ꩻသားတသား ကျပ်စဲ့ꩻအစုင်စရိတ်တာႏရွဉ်ဖုံႏနဝ်ꩻ တအွဉ်ချွေးတငါတဝ်း လွိုက်ရွေးပွဲထွူတငါတဝ်း ကျပ်ခဲယင်းဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ မွေး ကျပ်အာငါစဲ့ꩻအစုင်စရိတ် နုဲင်းယိုနဝ်ꩻ ခမ်းသားလဲင်တဒါႏယၤဒုမ်တဲ့ ကွဲးထွာဖေႏသားတအဝ်ႏတဝ်း တမုဲင်ဒေါ့ꩻ တမုဲင်ယိင်းသား လွေꩻထေ့တွော့ꩻစွန် အလိုꩻတန်ꩻလဲ့ အလိုꩻတန်ꩻဖုံႏ အုံထဲင်ဒျာႏအရေ ခမ်းသားနဝ်ꩻ စဲ့ꩻမန်းတာႏတဲ့လိုꩻဗာႏဒျာႏ PNO တာႏတဲ့လိုꩻဗာႏဒျာႏတဲင် ကုန်းခမ်းထင်ႏတဖဲႏ လိုပ်ꩻမၤထွမ်ႏအမ်ႏယပ်ꩻတဖဲႏနဝ်ꩻ ခမ်းသားဖဝါꩻကိုင်အာငါလဲင်နဝ်ꩻသွူ။ နင်ႏခမ်းရွဉ်ဟွေး နီသွဉ်းသီးကသေထွာ ကဒေါ့ꩻခရိုင်ဒါႏ တောင်ႏကီꩻဝေင်ꩻနယ်ႏအခရာႏနဝ်ꩻ အွဉ်ထွူကတခုံယို ဆာတနီမဲ ဒေါ့ꩻသွပ်ထဲင်းယင်းနေ။ မွေး ခွန်ကျော်ခမ်း ယိုတလဲင်နဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီးဒေါ့ꩻသွပ်ငါလွေꩻလဲ ကလဲန်ႏအမ်ႏဒါႏဝင်ꩻရွဉ် ကျားဖြန့်ဂိုဏ်းသားဖုံႏယို အမေရိကန်အစိုးရ ဖက်ဒရယ်ထောင်ထွားစစ်ဆေးရေးဗျူရို FBI စွိုး အီႏလွဉ်နုာ်ယါသော့ꩻထမ်းစွန် ဆဲင်ရာႏခမ်းကို အကျောင်ꩻခရာႏနေ။ အမေရိကန် FBI စွိုးနဝ်ꩻ ပင်းဝွို့တွမ်ႏ ကျားဖြန့် လင်လဲန်ႏတာႏလဲင်လောင်းကိစ္စတွော့ꩻ ကရီးခင်ကာ ဝေးသီးအဝ်ႏထောင်ထွား အဝ်ႏထွမ်ႏချွမ်ႏဒျာႏ ယိုခါနဝ်ꩻ ပွိုးတမုဲင်မဲ နုာ်ယါသော့ꩻထမ်းစွန်ဝင်ꩻခမ်းကိုဟောင်း ခမ်းရွဉ် ထိုင်ခရိုင်နယ်စဲမွင်။ နုဲင်းယို အမေရိကန်အစိုးရနဝ်ꩻ ပင်းဝွို့တွမ်ႏ အွန်လိုင်းလောင်း ထွမ်ႏလဲန်ႏအမ်ႏဝင်ꩻရွဉ် ကျားဖြန့်သားဖုံႏယို ကရီး 2025 ဗာႏနေင်ႏခင်ကာ ထွို့ဘူတသား ထောင်ထွားကျားဖြန့်သား FBI စွိုးသွူနေ။ နေင်ႏဟကိုနဝ်ꩻ ပင်းဝွို့တွမ်ႏ ကျားဖြန့်ကိစ္စဖုံႏ ဆဲင်ရာႏနိုင်ငံဖုံႏနဝ်ꩻ တိုက်ထန်နုာ်ယါကိုက်နေတွော့ꩻ အမေရိကန် FBI စွိုးနဝ်ꩻ တပော့ခုမ်ႏမၤဖေႏဗာႏအာတဝ်းသွူ။ ယိုခါနဝ်ꩻ ကောပ်ပို ခယ်ႏကွန်မြူနစ်ပါတီ CCP ထောက်ကမ်းဗာႏခဲဖဲႏတဲင် ရေမိုးလွေꩻအမေရိကန်ခမ်းသားတွော့ꩻ ကလဲန်ႏအမ်ႏဒါႏရွဉ် အွန်လိုင်းလောင်းသားနဝ်ꩻ အဝ်ႏအာကဒျာႏနဝ်ꩻမ FBI စွိုးနဝ်ꩻ အီႏလွဉ်ယါကိုက်တွော့ꩻနေ ဝေးသီးကအဝ်ႏဒါႏခမ်းကို အကျောင်ꩻ အမေရိကန်အစိုးရ ဖက်ဒရယ်ထောင်ထွားစစ်ဆေးရေးဗျူရို FBI စွိုး ယီထွဉ်ရေးသားနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻလွေꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ကျားဖြန့်သားကဲန်အာ အုံအဝ်ႏလွေꩻဒျာႏ ကမ္ဘောဒီးယား မန်းခမ်းတွမ်ႏ ထုဲင်ꩻခမ်းကိုဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ FBI နဝ်ꩻ ပင်းဝွို့တွမ်ႏ လဲန်ႏအမ်ႏရွဉ် အွန်လိုင်းလောင်းဖုံႏယို ဖေႏနေကထူႏရေနောင်တဲင် အဝ်ႏမၤလွေꩻဖေႏထွူ ကခမ်းဗာႏဒါႏ ဝင်ꩻလဲန်ႏအမ်ႏရွဉ်သားအတာႏတဲ့ အဝ်ႏဘင်ခါဖေႏပါ ခမ်းကိုရာဇဝတ်မှု တိုင်ဟွဉ်ရေးဗဟိုဌာနတဗာႏ အကျောင်ꩻ ဒေါ့ꩻရိုလွေꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ပင်းဝွို့တွမ်ႏကိစ္စယိုတဲင် FBI စွိုးဖဲႏနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻရိုလွေꩻနုဲင်းယိုသွူနေ။ ကအဝ်ႏဒါႏခမ်းနဝ်ꩻအကို လိုꩻတန်ဖုံႏတွမ်ႏ နီဒေါ့ꩻရီထွူလဲဉ်းဝင်ꩻ ဖဲႏနီကပေထိုနင်သခါနဝ်ꩻအတာႏတဲ့ ချွဉ်စူလွေꩻတွမ်ႏ ဆဲင်ရာႏအစိုးရဖုံႏထွူ အီႏဖြတ်ထဲထိုဗာႏ အင်တာနက်လိုင်းဖုံႏ ကလဲန်ႏအမ်ႏဒါႏဝင်ꩻရွဉ် ဂိုဏ်းသား စဲန်တာႏဖုံႏနဝ်ꩻ ထွာဒျာႏလမ်းတိုက်တန်ဖုံႏထွူ ယထင်ထင်နဝ်ꩻ အဝ်ႏတဲနေကဒျာႏလမ်းတိုက်ဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ ဝေးသီးနဝ်ꩻ အဝ်ႏလဲန်ႏအမ်ႏလွေꩻရွဉ် အရှေ့တောင်အာရှကို ကအဝ်ႏဒါႏ အမေရိကန်ခမ်းသားတွမ်ႏ သက်တန်လိုꩻဖြားထျꩻဖုံႏတဲ့ သေထွာဗာႏသွူနေ။ ကောပ်နဝ်ꩻမတဲင် FBI စွိုးနဝ်ꩻ အီႏနုာ်လွဉ်တွော့ꩻနေ လဲန်ႏအမ်ႏရွဉ် အွန်လိုင်းလောင်းသားကအဝ်ႏဒါႏ ဆဲင်ရာႏနိုင်ငံကိုထွူ လဲန်ႏအမ်ႏရွဉ်သားစဲန်တာႏဖုံႏ စခန်းဖုံႏယို တဖြုံဖြုံႏငါတဲ့ တအွဉ်ကိုက်တဝ်း အီႏပေယါကိုက်ထိုလို အကျောင်ꩻတဲ့ အဝ်ႏဒေါ့ꩻရိုခါနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ FBI စွိုးနဝ်ꩻ အီႏယမ်ႏထမ်းလွေꩻ လဲန်ႏအမ်ႏရွဉ် အွန်လိုင်းလောင်းဂိုဏ်းသားတာႏ ယိုခါ အဝ်ႏအုံလွေꩻဒျာႏ ဘန်ကောက်အခြေစိုက်ရုံးကိုထွူ အဝ်ႏချွဉ်စူလွေꩻတွမ်ႏ ထုဲင်ꩻရဲတပ်စွိုးဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ ကရီး မတ်လာအစခိန်နဝ်ꩻတဲ့ ထုဲင်ꩻတွမ်ႏ မန်းခမ်းကိုလောင်း အဝ်ႏမဲဆောက်ဖဲႏတွော့ꩻ တွမ်ႏမန်ပလူႏတဲင် အဝ်ႏယက်ထွားလွေꩻက ကျားဖြန့်ကအုံဒါႏခင်ႏလမ်း မန်းခမ်းဖဲႏကိုနဝ်ꩻသွူ။ ထွမ်ႏလဲန်ႏအမ်ႏဝင်ꩻရွဉ် ကျားဖြန့်သားဖုံႏနဝ်ꩻ အထျꩻအဝ်ႏဒျာႏ ခယ်ႏစူကိုတဲင် ကရီးနေင်ႏ မြဝတီဖဲႏတွမ်ႏ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်ကွဉ်ႏ တာချီလိတ်ဖဲႏယို စဲ့ꩻမန်းစွိုးဖုံႏနဝ်ꩻ တိုက်ထန်နုာ်ယါလိုꩻလဲ့ တထိုမလာဒွုမ် ယိုခါနဝ်ꩻ ကျားဖြန့်သားဖုံႏ အုံခွိုအာလဲ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ်ကို ကအဝ်ႏဒါႏ ခမ်းရင်ꩻခုမ်စူꩻခြိုင်းအစွိုးသား ထိန်းချုပ်ခမ်းနယ်ႏကိုနဝ်ꩻသွူ။ ပအိုဝ်ႏလိုꩻယွဲဖုံႏ ကအဝ်ႏမၤထာꩻမၤ လင်လဲန်ႏတာႏလဲင်လောင်း ကျားဖြန့်သားဖုံႏတဲ့အာတန် ကောပ်ခေတ်စနစ်တဟဝ်တဝ်းတဲင် လရာထာꩻမၤ ထွမ်ႏရွဉ်တာႏ မၤဗာႏသားတဲ့ အဝ်ႏအာတန်နဝ်ꩻသွူ။ ယဟန်ႏနဝ်ꩻ နမ်းအဝ်ႏမၤလဲဉ်းထာꩻမၤ ကျားဖြန့်အစွိုးကိုတဲ့ မၤထာꩻမၤယို အဝ်ႏရော့ꩻဒျာႏ အဝ်ႏထင်ႏနုဲင်းနဝ်ꩻသားတဲ့အဝ်ႏ ယဟန်ႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏသေသေ ယိုနဝ်ꩻ ကျားဖြန့်ထာꩻမၤ လင်လဲန်ႏတာႏ နုဲင်းနဝ်ꩻလဲ့ လငါရွဉ်ငါ အဝ်ႏမၤနုင်နုင်သားတဲ့ အဝ်ႏဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻမ ယဟန်ႏသားဖုံႏနဝ်ꩻ ခမ်းဗာႏ ဝင်ꩻစာႏအမ်ႏ ထန်ႏချျားလꩻတဝ်း အဝ်ႏခမ်းဒုက္ခဗာႏတာႏသားဖုံႏတဲ့ အဝ်ႏအာတန် အကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏသွူ။ ခွန်ကျော်ခမ်းဟွေး နီသွဉ်းသီးကသေထွာ ကဒေါ့ꩻခရိုင်ဒါႏ ပင်းဝွို့တွမ်ႏ ကျားဖြန့်သားအခရာႏနဝ်ꩻ အွဉ်ထွူကတခွိုင်ယို ဆာတနီမဲ ဒေါ့ꩻသွပ်ထဲင်းယင်းနေ။ မွေး ခမ်းရွဉ် ယိုတလဲင်နဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီးဒေါ့ꩻသွပ်ငါလွေꩻလဲ တောင်ႏကီꩻဟိုပုံး တဖူတန်လောင်းကအဝ်ႏဒါႏ တွမ်ႏတဖူတလွတ်ကင်တဝ်းဒါႏ လမ်းပါဖုံႏယို ခမ်းဗာႏ ဝင်ꩻထွန်ဖိုက်ထိုꩻလိုꩻ အကျောင်ꩻခရာႏနေ။ တောင်ႏကီꩻဟိုပုံးတဖူတန်နဝ်ꩻ တဖူအဝ်ႏလိုင်းဒျာႏမ ပွိုးတမုဲင် တလွတ်တဝ်းတဖူလမ်းဖုံႏယို ဝေးသီးထွန်ဖိုက်ထိုꩻယင်းတိုဟောင်း ကျော်ခမ်း။ တောင်ႏကီꩻဝေင်ꩻချလကင် တောင်ႏကီꩻဟိုပုံꩻ တဖူꩻတန်လောင်း စဲ့ꩻမန်းအစိုႏရ အီႏမာꩻလိုင်းထင်ႏယင်း တဖူꩻတန်အရိုꩻနုဲင်းနဝ်ꩻ အီႏမာꩻခြေလိုင်းထင်ႏယင်း တဖူꩻတဲင် တဖူꩻစံထွေဖဲ့ꩻ ကအဝ်ႏဒါႏ လမ်းဖုံႏ ဆဲင်ႏခန်ဖုံႏနဝ်ꩻ တလွစ်တဝ်းတွမ်ႏ ဝွေꩻသီး ကအီႏမာꩻလိုင်း တဖူꩻဟံႏတဲင် ထွန်ခြပျောင်လိုနဝ်ꩻသွူ။ ပိူင်ဝွို့ꩻတွမ်ႏ ကိကျာယိုတဲင် နီသွဉ်းသီး ဒေါ့ꩻရီဗာႏတွမ်ႏ ဆဲင်ႏခန်သားတဖြာꩻနဝ်ꩻ အရိုꩻနုဲင်းယိုသွူနယ်။ တဖူꩻအထွေဖဲ့ꩻ အစဲဖဲ့ꩻ ကအဝ်ႏဒါႏ ဆဲင်ႏခန်ဖုံႏယို အီႏယားကိုက်ထိုဗာႏသွူ။ ဆဲင်ႏခန်ဟံႏယာႏဖုံႏနဝ်ꩻ ဖြေခါꩻဗာႏနုဲင်းဒျာႏ လမ်းပါဖုံႏတဲ့ပါ ဝေးပုဉ်ကျိုင်းဖုံႏတဲ့ပါ ဖိုက်ထိုဖေႏလို့ဗာႏ ဆဲင်ႏခန်ဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ အီႏယား ဘွဲ့တိုလွေꩻ ကွင်ဖိုက်ထဲအရိုꩻနဝ်ꩻ အီႏမာꩻလွေꩻ တဖူꩻအလိုင်းနဝ်ꩻ အဝ်ႏကူချီပိုက်တပေတဲ့ တဖူꩻလွေꩻသဲင်သလီးကျား အဝ်ႏဟွံႏနုဲင်းနဝ်ꩻ။ ကမာꩻကျားဒါႏ ခြေလိုင်းတဖူꩻနဝ်ꩻ အဝ်ႏမာꩻကျားလွေꩻ အဝ်ႏဖေဖော်ဝါရီလာခံကိုကထွူ တွမ်ႏတဖူꩻဟံႏ တလွစ်တဝ်း ဆဲင်ႏခန်ဖုံႏယို တွမ်ႏဘဲဖိုးတဲင် အဝ်ႏယားကိုက်ထို ဆဲင်ႏခန်ဖုံႏတဲ့ အဝ်ႏထီႏဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ တောင်ႏကီꩻဟိုပုံꩻ တဖူꩻလွေꩻ အဗော်အငဲ အဝ်ႏဆနီမဲင်ရပ်ကို ကအဝ်ႏဒါႏ တဖူꩻယို အဝ်ႏခြေလိုင်းလွေꩻထို တောင်ႏကီꩻ လွယ်လဲမ် နမ်းစန် တဖူꩻဖုံႏယိုတဲ့ ဝွေꩻသီး အဝ်ႏဖြောင်ဟဝ်ထင်ႏယင်းတဲ့ ထီႏဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကခမ်းဗာႏ ကသူခါꩻဒါႏ တသီးတနံꩻအရောင် စဲ့ꩻချေခါꩻသားဖုံႏနဝ်ꩻ တလွစ်ကင်တဝ်းတွမ်ႏ တဖူꩻဟံႏနယ်ႏတဲင် ကခမ်းဗာႏ ဝင်သူတနံꩻတသီး တဖူꩻသွင်ထဲ ကအဝ်ႏဒါႏ လမ်းဖုံႏ ဆဲင်ႏခန်သားဖုံႏယဟန်ႏနဝ်ꩻ ယားကိုက်ထိုလို့လဲဉ်း အလမ်းသားဖုံႏတဲ့ အဝ်ႏနဝ်ꩻသွူ။ တဖူꩻလွေꩻ တောင်ႏကီꩻ ကွန်ပျူတာတက္ကသိုလ် တဖူꩻတလီးထဲအကို ကအဝ်ႏဒါႏ လမ်းပါဖုံႏ ခြမ်းဝဲင်ဖုံႏယိုတဲ့ ခမ်းဗာႏ ဝင်သူခါꩻ တသီးတနံꩻအရောင် စဲ့ꩻချေခါꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ကလးခါꩻဒါႏ မာꩻပဲင်ခွင်ꩻ ကမာꩻဖေႏဒါႏ တဖူꩻ တောင်ႏကီꩻ လွယ်လဲမ် နမ်းစန်နဝ်ꩻ ထွာဒျာႏ နေမင်းရောင် မာꩻတဖူꩻကုမ္ပဏီနဝ်ꩻသွူ။ ယိုခါꩻတဲ့ ထမ်းကျင်ထဲ ကအဝ်ႏဒါႏ တဖူꩻကွင်တရွေꩻတွမ်ႏ လွယ်လဲမ်ကွင်တရွေꩻ တဖူꩻဖုံႏယိုတဲ့ အဝ်ႏခြေလိုင်းခုမ်မာꩻလွေꩻတဲ့ အဝ်ႏထီႏဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ အဝ်ႏခြေလိုင်းတဖူꩻခိန်ႏ တဖူꩻလိပ် လွယ်လဲမ်ကွင်နဝ်ꩻ အဲန်ငါတဲင် ကာꩻဝါသားဖုံႏ တဖူꩻလွေꩻသားဖုံႏ လိုႏအွန်ႏသတိငါတဲ့ ကာꩻဝါသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဖေႏသတိနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ နင်ႏခမ်းရင်ꩻဟွေး နီသွဉ်းသီး ကသေထွာ ကဒေါ့ꩻခြရွိုက်ဒါႏ ပိူင်ဝွို့ꩻတွမ်ႏ စဲ့ꩻမန်း ကမာꩻလိုင်းတဖူꩻအခရာႏနဝ်ꩻ အံႏထွူကတခိန်ႏယို ဆယ်တနံမဲ ဒေါ့ꩻသွုပ်ထင်ႏယင်းနယ်။ မွေး မင်းရိုꩻနဝ်ꩻ စဲ့ꩻမန်း ကမာꩻဒါႏ လွိုက်ရွေꩻပွယ်ꩻအသုနဝ်ꩻ ယိုခါꩻ အဝ်ႏဟဲ့ꩻလဲဉ်း လွတ်တောႏအစည်းအဝေး မွေးတဝ်းနယ်။ ဟဲ့ꩻလဲဉ်း စွိုးခွိုꩻလွတ်တောႏတဲ့ ဟဲ့ꩻလဲဉ်း ခမ်းသားလွတ်တောႏတဲ့ ဟဲ့ꩻလဲဉ်း ဟန်ႏနီꩻနဝ်ꩻ မာꩻလဲဉ်းသွူ ခမ်းခြွောန်းဗူႏလွတ်တောႏအစည်းအဝေးနဝ်ꩻ။ ခမ်းသားလွတ်တောႏနဝ်ꩻနုဲင်းမုဲင်ꩻ စွိုးခွိုꩻလွတ်တောႏနဝ်ꩻနုဲင်းမုဲင်ꩻ ခမ်းခြွောန်းဗူႏလွတ်တောႏနဝ်ꩻနုဲင်းမုဲင်ꩻတန် မွေးအာငါ။ အွေနဝ်ꩻနဲ နီခမ်းသားဖုံႏနဝ်ꩻ တသေလို့တဝ်း ဖေႏထွူမဲတဲ့ ထွူလဲဉ်း ယိုနုဲင်းနဝ်ꩻဖုံႏ အာငါတဲ့ တသေလို့တဝ်းအခရာႏယို နီခြရွိုက်နဲ ဖေႏပစာအလိုင်းနယ်။ မွေး ကျော်ခမ်း စွိုးခွိုꩻလွတ်တောႏကရိုꩻနဝ်ꩻ မန်းကဟဲ့ꩻဒျာႏ အမျိုးသားလွှတ်တော်၊ ခမ်းသားလွတ်တောႏကရိုꩻနဝ်ꩻ မန်းဟဲ့ꩻ ပြည်သူ့လွှတ်တော်၊ ခမ်းခြွောန်းဗူႏလွတ်တောႏနဝ်ꩻ ဟဲ့ꩻ ပြည်ထောင်စုလွှတ်တော်နုဲင်းနဝ်ꩻ။ အဝ်ႏမန်းပြန်ႏပအိုဝ်ႏနဝ်ꩻတဲ့ သေနာꩻဒျာႏ ခြရွိုက်နဲဖေႏထင်ႏအလိုင်း မွေး ခမ်းရင်ꩻ။ မန်းခမ်း 2008 ဥပဒေႏအလꩻနဝ်ꩻ စွိုးခွိုꩻလွတ်တောႏယို အစည်းအဝေး အဝ်ႏခေါက်ခေါက်ဒျာႏ ခမ်းသားလွတ်တောႏယို အစည်းအဝေး အဝ်ႏခေါက်ခေါက်ဒျာႏ အဝ်ႏနဝ်ꩻနီဗာႏ မိဉ်ႏမာꩻငီဝင်ꩻ အစည်းအဝေးနဝ်ꩻ ဝင်ꩻဟဲ့ꩻ ခမ်းခြွောန်းဗူႏလွတ်တောႏအစည်းအဝေးနုဲင်းနဝ်ꩻ။ ယိုခါꩻနဝ်ꩻ ခမ်းသားလွတ်တောႏဥက္ကဋ္ဌတဲ့ လွိုက်ဒင်ႏလဲဉ်း စွိုးခွိုꩻလွတ်တောႏဥက္ကဋ္ဌတဲ့ လွိုက်ဒင်ႏလဲဉ်း အဝ်ႏကိုက်အီႏလွိုက်ဒင်ႏ သမ္မတဖုံႏနဝ်ꩻ ထင်ႏဆုံးဖြတ်ဗာႏ ခမ်းခြွောန်းဗူႏလွတ်တောႏကိုနုဲင်းနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻမꩻ ဟန်ႏနီꩻ မတ်လာ 20 နီꩻနဝ်ꩻ မာꩻလွေꩻစ ခမ်းခြွောန်းဗူႏလွတ်တောႏအစည်းအဝေး အဝ်ႏနဝ်ꩻကို ဒင်ႏသွင်ဗာႏ သမ္မတလောင်း သမ္မတလောင်းမဉ်ꩻစာႏရင်ꩻဖုံႏ မိဉ်ႏတွိုႏ မတ်လာ 30 နီꩻသွူ အီႏလွိုက်ဒင်ႏဖေႏဗာႏနီမဲ အဝ်ႏထေခါꩻသတင်ꩻနုဲင်းနဝ်ꩻ။ ယင်းတစူးနဝ်ꩻ ခမ်းနယ်ႏလွတ်တောႏယို အဝ်ႏနီဒုံ ခမ်းနယ်ႏလွတ်တောႏနဝ်ꩻ မာꩻဒျာႏ ခမ်းနယ်ႏအလွိုက် တုဲင်ꩻဒေသတန်အလွိုက်နုဲင်းနဝ်ꩻ ယိုနဝ်ꩻ လွတ်တောႏခရာႏ တစူးတစံးလွုမ်ꩻ။ ဆဲ့ꩻမန်ခြရွိုက်နဲယင်းအလိုင်း။ မွေး ခမ်းရင်ꩻ ဟန်ႏနီꩻ နီသွဉ်းသီး ကသေထွာ ကဒေါ့ꩻခြရွိုက်ဒါႏ ဖြဝ်ꩻခမ်းနယ်ႏအခဝ်နဝ်ကို အကျောင်ꩻခရာႏဖုံႏနဝ်ꩻ ပေါင်းအာပစာလဲဉ်းတဲ့ အံႏထွူကတခိန်ႏယို ဆယ်တနံမဲ ဒေါ့ꩻသွုပ်ထင်ႏယင်းနယ်။ မွေး ခွန်ကျော်ခမ်း ဆယ်တနံမဲ ဒေါ့ꩻသွုပ်ထင်ႏယင်း မဲဒင်နဲ ပာ်လိုင်ဝေင်ꩻနယ်ႏလင်ခရာႏဖုံႏ။ မွေး ခမ်းရင်ꩻ။ ပောနခမ်ႏဖေႏဒါႏ ခမ်းသားသီး ကားကအဝ်ႏ ဟိုင်ဟဝ် ကေတ်တာႏငါꩻသွူအို နီဗွေႏသီး အမော့အကျောင်ꩻဖုံႏယို မဲမဲ့ဖန်ဖြယ်ဒါႏနဝ်ꩻ လိုမ်းဗဉ်ႏရေꩻတာႏ နန်းခရာႏတလို့တဝ်း တဲမစားလန်နေလိတ်တဲ့ လနန်းဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဆယ်တနံမဲ လိုမ်းဗဉ်ႏမူးအဝ်ႏ နီသွဉ်းသီး အီႏဒင်ႏနယ်ထင်ႏယင်း ဒေသခမ်းသီး နမ်းမော့အခွဲအကျောင်ꩻဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။